Ah, inilah layangan ke-13 ngambul hari ini. Make gelasan apo? Inilah make akiat nah. Ilo masih kalah jugo. Bangunan biar dak putus lagi. Aduh. Aduh, aman lah itu. Behel dulu lah, behel. Aduh. Papan. Oh, pegel kalu kaki aku, woi. Dari mano kau? Habis ngamen, Bang. Terus? Dak dapat duit, Bang. Ngamen di sini-sini lah, nah, sepi nian. Wah. Kaki lah kemeng kalu. Jadi? Ya, aku tuh pengen ngamen jauh-jauh, Bang, biar dapat duit. Ngocak daerah-daerah sano. Eh, sudah pegi, woi. Hah? Pergi. Beuh, Bang, bejalan kaki, Bang. Di sini lagi aku, kaki aku nah, lah nak pecah betis. Kau tu istilah kata tu lomo, At. Dah. Mangkonyo, At, laku kato ke, At. Ngapo? Biar segalo urusan jadi mudah dan gampang. Bener ngomong masang gelasan ini. Pakai Maxim. Pakai Maxim? Iyo, Maxim tu kan banyak, At. Ado Maxim Bike, ye kan? Motor. Terus gitu, ya? Motor, Maxim Car. Itu kalau kau takut ujanan, agak jauh dikit. Nah, terus jugo, aman. Ah, kepanasan aman. Terus jugo, kalau nak nganter-nganter barang pake Maxim Cargo. Oh. Yang tadi nih gitar ini, rumah biso. Iyo, biso tuh ke Maxim Cargo. Nah, untuk cak gitar ini, ado Maxim Food and Goods. Oh, iya, iya, bener, bener, bener. Pesen bae. Agak, Bang, tapi ojol lagi naek galo, Bang, tarifnyo, Bang. Nah, inilah kau, eh. Walaupun dio tuh tarif ojol sekarang lagi naek, ada, eh? Pake Maxim itu tetep hemat di kantong, At. Iya, Bang. Ih, sini ku order ke kau. Bisa order, Bang. Nah, cara ngordernya, ada. Ah, terima kasih, Bang, eh. Nah, cak ini, eh. Pake Maxim itu mudah dan idak bikin kantong bolong, At. Meski bakal ado kenaikan tarif ojol, tapi tenang, At. Tarif Maxim jelas tetep ramah di kantong dan terjangkau untuk anak-anak sekolah, At. Apalagi ado promo CLBK 30. Nah, untuk info jelasnyo, follow bae akun Instagram @maxim.palembang, ye. Nah, mudah kan, At? Mudah nian, Bang. Pake Maxim, segalonyo beres. Oh, iya, Bang. Iya, iya, iya. Makasih, Bang. Eh, dak pacak makasih bae ke sana. Ngapo? Biaya kota 20.000. 20.000? Iyalah. Itu apo, Bang? Biaya kota tadi. Oh, iya, samaan. Segalonyo duit. Aku ni keno. Wah, mati ke bae aku ni, apo dio? Jangan mati, At. Oi. Cak mano kito nak ngeruk keuntungan dari dio lagi, dak, kalau dio mati? Apo? Ah, idak, idak. Pegilah. Nah, At, ini, At. Bang, begitu, Bang, ya? Ya. Oke, jadi. Hati-hati ya, Re. Ya. Ya. Itulah oon nih, Buat. Ngapo? Eh, gitar di sini. Iya. Aja bertepuk-tepuk, eh, nyanyi. Ah, dah. Bu, numpang ngamen, Bu. Ah, dah lah, lah jauh-jauh. Gitar dak tebawa, aja tepuk tangan be ni. Apa, eh? Bu.